सभी श्रोता ने घणा न घणा राम राम सा। राम राम सा, राम राम सा। जय माता जी री, जय महादेव जी री, जय श्री कृष्णा, निवण प्रणाम सा। सभी श्रोता को। तो राव जी, आज आपां बहुत ही एक अच्छी कहाणी सुणावां। वाह, राव साहब। कि शिव नगर माथे राजा शिवकरण सिंह राज करता है। हे, वाह भाई राजा साहब। बहुत ही धर्मात्मा आदमी, बहुत ही पराक्रमी और बहुत ही न्यायी राजा है। वाह, वाह, न्यायी राजा। अदर आपरो न्याय करता, धीरज वचन बोलता। वाह, वाह। और दान दातारगी रे मायने तो राजा रो नंबर हो। नंबर 1। पण केवे नी राव जी के भगवान सर्व सुख दे दे। हाँ, हाँ। पण बीं रे बदला रे मायने भगवान एक सुख एड़ो छीने। भाई, भाई, भाई। जको हगळा सुखां रे माथे वो एक दुख पाणी फेर दे। फेर दे। अबे राजा शिवकरण रे लारे जको राणी ही। हम्बे। बीं राणी री कईं के कोख नी फळी तो राव जी नी ज फळी। अबे, अबे। अबे राजा और राणी राव जी देव देव भाटा कर लिया, भाटे भाटे देव कर लिया। हम्बे, हम्बे। तो कहे नी राव जी के बोलणो मोर रे हाथ है, बरसणो इंद्र देव रे हाथ है। हाथ में। अबे राजा सब पंडितां ने बुलाई लिया, होम हमायता कराई ली। बिल्कुल राव साहब। और कईयों भी देव देवरा धोक लगाई दिया। सब जगह। पण राव जी पुत्र रतन प्राप्ति नी व्ही तो नी व्ही। वाह, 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 वाह। जणा मेल रे मायने एक दिन राणी देखन बोली, राजा। अबे। और नी है तो आप दूसरो ब्याव कर लो। करो। मने लागे के भई भगवान, बेमाता म्हारी कोख रे मायने बच्चो नी लिखियो। बिल्कुल। तो मैं जको आपने एक राजकुमार नी दे सकी। बिल्कुल, बिल्कुल। और राजकुमार रे बिना ओ राजमहल सूनो है। सूनो सस्ता है। अर अठे जको आपां ने एक पल ही आवड़े कोनी। ना। ओ देखन बोलियो, राणी, आ तू सपना में भी मती सोची। सोचो मती। के मैं जको दूसरो ब्याव करूं। हम्बे। अरे राजन, जिद मत करो। वाह, वाह। अर अबे जको तर तर उमर ढळे है। आपरी। अर बाद रे मायने पछे आपां ने कीं हाथ लागे कोई। नहीं। और अबे तो जको मेल री दासियां है। हाँ। ए भी है जको मने कईं के गलत नजरों देखे। वाह, वाह। अन बैठी आंख्यां काढ़े, केरी केरी झांके हामी। भाई, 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 भाई। आंणी नजर भी अबे मने बुरी लागे। बाकी। और ए भी सोचे कि भाई राजा साहब केड़ी महाराणी लेर आया है। एहे। जको आ तो है जको बांझ है। तो राजा, हर आदमी रे मूंडा रे आगे बोली गाळी दो मत दो। बिल्कुल। पण पीठ रे लारे कोई भी गाळ दे सके। वाह, वाह। और कोई री भी बुराई कर सके। बिल्कुल राव साहब। तो आ जितनी भी प्रजा है, ए नौकर चाकर है। हम्बे। ए मूंडा रे आगे तो चाहे भले ही कीं बोले नी बोले। अरे, अरे। पण राजा साहब, पीठ पीछे तो गाळियां ठोके ही है। बोले ही है। और म्हारी है जको बुराई करे। वाह, वाह। तो राजा, म्हारो आप हूं आ ही अरदास है। अरे राव साहब। अर आप है जको ब्याव कर लो। करो। अणु है जको एक दरबारी आण देखन बोलियो, महाराज। हम्बे। और आपांणी राजधानी रे जंगल रे मायने। हम्बे। और एक महर्षि ऋषिगण पधारिया है। एहे। अब बीं टाइम राणी है जको राजा ही राजी व्ही है। एहे, घणी हारी। और देखन कियो, राजा। अबे। अर पतिदेव, आपां महाराज रा दर्शन वास्ते चालां। चालां। राजा देख कर कियो, ए राणी। हाँ। आपां अब कीं बाकी तो कीं राख्यो कोनी। हम्बे, हम्बे। कई संत महात्मा रा आपां पगां उरबाणा गिया। जागा जागा। और कईयों भी देवतां रा आपां धोक लगाई। बिल्कुल। तो भी आपां ने संतान प्राप्ति नी व्ही। अरे। अर मैं तो अबे जको आं मामला रे मायने थाक गो काठो। थाका हां। क्योंकि करमां रे मायने अगर कोई संतान लिखियोड़ी नी व्हे। अबे। तो बा है जको कठूं आपां ने मिली। मिले कठूं। आ देख बोली, राजा, नी, एक म्हारी अरदास पूरी कर दो। हम्बे, हम्बे। और ए जको महर्षि है जको कईं के ब्रह्म ऋषि है। है। और ए मस्तिष्क री रेखा पढ़ जाणे। देख जाणे। अंतर्यामी है। बिल्कुल। और आंणे कने दिव्य दृष्टि भी है, ध्यान भी लगावे। वाह, वाह। और मने पूरो विश्वास है कि अण आगे आपां जायन झोळी फैलावां नी। हम्बे। तो आपां ने कीं न कीं भिक्षा जरूर देई, पाछी खाली झोळी नी मेले। नी मेले। तो राजा ने विचार करियो, भाई राणी राजी व्हे। हम्बे, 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 हम्बे। और आपणे महाराणी री आ ही इंछा है। है। जणा अबे बीं महाराणी ने हाथे लेवरी। अबे। और राजा बठे आगे आश्रम में जावे है। वाह, वाह। तो महात्मा जी री एक कुटिया बणियोड़ी है। भाई, भाई राव साहब। और मांय बैठा महात्मा जी, अर आपरी माळा फेरे है। फेरे है। अबे महात्मा जी देखन कियो, आओ राजा शिवकरण, आओ महाराणी यशोमती। वाह। अब राजा मन में विचार करियो, रे आपां कदी महात्मा जी हूं मिलिया नी। हम्बे, हम्बे। और आपां साधारण पोशाक रे मायने। अब। नी कोई हाथे रथ लाया, नी कोई घोड़ा लाया, पैदल पंथी आया। ए, बाबा ने बुलाया। तो महात्मा जी है जको आपां ने कियां पहचाणिया कि आपां ही महाराज शिवकरण हां। वाह, वाह। और आपणी राणी है जको साधारण कपड़ा रे मायने है। तो आ है जको चीज तो कोई मोटी पहुंचोड़ी है। मोटा पुरुष है। अबे जाय उरा और महात्मा जी रा पग पकड़ दोई बैठ गा है। अबे, अबे। जणा देखन कियो, हाँ राजन, तू है जको आयो है। हाँ। और भाई राजा, थारे हात सुख है। अबे। पण राजन, थारे जको कईं के संतान जको सुख है नी। हाँ, वो कोनी। वो है कोनी। वाह। के देखन बोलियो, हाँ महाराज। आ ही इंछा है। और आप हूं तो कांई छानो है। बिल्कुल। अर मने तो खाली जे एक पुत्र दे दो नी। अरे। तो महात्मा जी, मैं राजी, म्हारो राम राजी। राजी। और मने जको कीं चईजे कोनी। हम्बे, हम्बे। और आ ही म्हांणी कामना है। बिल्कुल। दूजी कीं कामना है कोई। नहीं। जणा महात्मा जी देखन कियो, राजा। अबे। थारे किस्मत रे मायने तो रेखा बतावे। हाँ। के भई, काणी लड़की लिख्योड़ी है कोनी। हम्बे, हम्बे। अर भाई पुत्र आय कठूं? वाह। ए देखन कियो, नी महाराज, इयां निराश मत डोलाओ। बिल्कुल। ए कियो, इयां निराश है जको मत लौटाओ। हाँ। जणा महात्मा जी देखन कियो, भाई पुत्र तो थने देवां। हाँ। पण कांई के वो पुत्र है जको उधार देवां। देवां। तो बाबजी, उधार कियां देवो? हाँ। कियो, 20 साल रे वास्ते तने एक पुत्र उधार लावां। बा, दे दां। हाँ, सरग लोक रे मांयनूं भगवान ने अरदास करां। करणी पड़ी। अर 20 साल री बी पुत्र री उम्र वेला। हाँ। अर 20 साल बाद रे मांयने वो पुत्र है जको खत्म है जावेला। वेला। जणा राजा देखकर कियो, महात्मा जी, आ तो एक बहुत बड़ी दुख री बात है कि हाँ। के भई 20 साल जी टेम पुत्र जवान वे, हाँ। और माँ-बाप बूढ़ा वे। बिल्कुल। तो बुढ़ापा रे मांयने जवान अगर बेटो मरे, हम्बे, हम्बे, हम्बे। तो वो दर्द है जको माँ-बापां वास्ते असहनीय है जा। दोरो है राव साहब। अर बुढ़ापा रे मांयने गोडा टूट जावे। बिल्कुल। अर बुढ़ापा रे मांयने ओ दुख झेलने आदमी री शक्ति भी नी रेवे। नी रेवे। क्योंकि बी टेम बा कमजोर अवस्था वे। बिल्कुल। तो गुरुदेव, आ बात मत करो। हाँ। पण रानी देखन बोली, गुरुदेव, मने मंजूर है। है। भई म्हारे तो है जको कोख फलनी चाइजे, बांझड़ोपण मिटणो चाइजे। बिल्कुल। जणा देखन कियो, ले महारानी, ओ जल दूं तने। हाँ। ओ है जको तू जल ग्रहण कर ले। हम्बे। और थारे जको नम्मे ही महीने है जको पुत्र वेई। हम्बे। अबे महात्मा जी आशीर्वचन दिया है। एन राव जी ने कूं, महात्मा जी रे बठूं पाछा घरे आया है। वाह, वाह। अबे राव जी, बे तो महर्षि हा। वाह। जे वाने न्यूतो दियो मेल रो, घणो ही कियो। हम्बे। पण राजा है जको महर्षि है जको मानिया कोनी। मानिया कोनी। के भई राजा, थारी मनवार मानी। हम्बे। एर म्हां तो जको अठे ई प्रसादी ग्रहण करां। हाँ। और मेलां रे मांयने चालां कोई नी। नहीं। अबे राव जी ने कूं, महीनो 2 महीना हिया। निकलगा। और अड़नूं एक दिन दासी है जको दौड़ती, कूदती, न्हावती, आई। हाथां रा फटकारा देवती, पड़ती, गुड़ती, बिलकती। वाह, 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 वाह। एन देख राजा मन में होच्यो रे, आए रे, यो कांई है? बाजे कड़ी। कोई बिच्छू खायग्यो, कोई हांप खायग्यो, इयां कियां तन्नाट करे? हम्बे, हम्बे, हम्बे। अड़ने पड़े, अड़ने पड़े, रस्तो इने दिखे नी। वाह, वाह। एक-एक पांवडो किलोमीटर-किलोमीटर में आगो फेंके, लातां फेंके, जालोड़ी हांड फेंके ज्यूं। जी हाँ। एर कियो, ये बात कांई, ये दासी इयां कियां न्हावे है, कोई पागल हैगी, कोई बाई बकी हैगी? हाँ, यो के है? अरे राजा साहब, बधाई देजो, राजा साहब, बधाई देजो। देजो। हाँ, नूं बोलीजे नी कोई बात नी, हांफूं हियोड़ी। हम्बे, हम्बे। एर कियो, दासी, बात कांई है? हम्बे, हम्बे, हम्बे। के महारानी जी माँ बणी। हाँ। है, के भगवान री दया हूं कृपा भी है। और महारानी जी री कोख फली है। हम्बे। अबे महात्मा जी रो जको वचन है, हाँ। अब वो है जको पूरो वेई, हो भलेई लड़को, हो भलेई लड़की। कीं हेवो भलेई। हाँ, कीं न कीं तो है। हम्बे, हम्बे, हम्बे। अबे बी टेम राजा साहब आपरो नवलखो हार काढ गला ऊं, वाह राव सा। एर बी दासी ने है जको वो हार दियो है। पकड़ायो। एर देखन बोलिया, आज हूं प्रिय दासी है जको तू म्हारी है। नहीं, पहली। ए कियो, आज हूं सब ऊं प्रिय दासी तू ही है। हम्बे, हम्बे। अबे राव जी ने कूं, अड़नूं राजा राजी-राजी रानी रे कने गया। ए, पहुंचा। तो रानी अड़नूं मुस्कुरावे, खुशी रा आंसू बावे है। बावे है। अबे राजा-रानी रो खुशी रो कोई ठिकाणो कोनी। रियो कोनी। अबे राजा पाछो दरबार में आयो। वाह, वाह राव साहब। एर मन रे मांयने विचार हियो है। ए हे, बणियो। के भई आज आपाणी रानी कितनी खुश है। है। पण ई बेचारी ने आ ठा कोनी के 20 साल रो पुत्र उधारो है। है। और जी टेम 20 साल बीत जाई, हम्बे। बी टेम है जको पुत्र आपणो खत्म हो जाई। होवेला। आज महारानी ने इतनी खुशी वे। भारी। एर जी टेम आपणो पुत्र खत्म हेई। हम्बे। बी टेम माँ री ममता है। ए हे। एर वो वज्र आघात कीकर झेली तो दुख। ए, बिल्कुल सही में। तलवार रो घाव झेलणो होरो है, पण बो दुख झेलणो बहुत ही दोरो। दोरो है राव सा, राम जी री टेम। अबे बी टेम ए राजा सा विचार करे है, दुखी हियोड़ा है। वाह, वाह। मंत्री जी देखन कियो, राजा साहब, कांई हियो है? हाँ। राजा देखन कियो, मंत्री जी, कीं बात कोनी, खुशी री बात है। हम्बे, हम्बे। और नगर रे मांयने ढिंढोरो पिटाई दो। बिल्कुल। एन काले रो खाणो राजमहल में वेला। हाँ। और जो भी आवेला वीने एक सोने की मोहर दी जावेला। दी जावे। अबे राव जी, राजा साहब खाणो देवे। हम्बे, हम्बे। और एक मोहर इनाम रे मांयने देवे, जणा कुण नी आवे? ए, घणा ही घणा। अबे राव जी ने कूं, धानिया है, बगानिया है, मोनिया है, सोनिया है, खेताराम है, पीथाराम है, पेमाराम है। हम्बे, हम्बे। ए आपरे हगला भीर हिया है। वाह, वाह। एन आपरे बढ़िया जीमण जीमे है। वाह, वाह। बे 33 सारणा, 32 भोजन, थाल लागोड़ा है, मोटोड़ा बाजणा, चांदी आली बाटकियां। वाह, वाह। एर जावता है जको आपरे होना रो सिक्को ले जावे। ए हे, वाह, वाह। कोई चांदी आली बाटकी घाल गला में ले जा। ले जावे हाथ में। हाँ, खूंजा रे मांयने लुकाई उरी। भाई, भाई, भाई। तो राजा रे तो वो दान करणो हो, कुण टेंशन ले बठे? हाँ, कुण होच करे? अबे राव जी ने कूं राई, समय तो बलवान वे। ए, जावे जणी। और धीरे-धीरे समय है जको बीततो गयो है। निकले। अबे अड़नूं 9 महीना पूरा हिया है। वाह राव सा। ए राम। महारानी एक बहुत ही खूबसूरत बच्चा ने जन्म दियो है। देवे। अबे राव जी ने कूं, सोना रा थाल बाजिया है, सोना री कटारी ऊं नाला मोड़िया है। ए हे हे हे। अबे अड़ने आड़ा आदमी सी बायां भेली हियोड़ी मंगल गावे। गावे है। अबे रानी इतनी खुश हियोड़ी जकी री कोई सीमा कोनी। सीमा नहीं। अबे राजा रानी ऊं मिलियो तो रानी ने खुश देखी। हाँ। ए राजा ने भले वो, राव जी ने कूं, मन ही मन सोचियो। वाह, वाह। वाह रे ईश्वर, वाह रे ईश्वर, कांई थारी माया है। लीला है। और आज ई बालक रे हेवण ऊं इतनी खुशी है। ए अपरंपार। और जी टेम ओ 20 साल रो है, बी टेम कितो दुख वे। हाँ, दुख प्रगट है। अबे राणी तो भी राजकुमार रो जी टेम मुंडो देखियो नी। वाह। बे 20 साल री मरणा वाळी बात होई भूल गीवी है। आ तो आपरे खुशियां मनावे। हमे, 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 हमे। अबे अणनु राजा साहब बढ़िया पंडित जी बुलाया है। बिल्कुल। और अबे कंवर साहब रो नाव कढ़ायो। वाह। और नाव निकळियो राव जी ने कूं विजय सिंह। वाह भाई वाह। अबे कंवर रो नाव राख दियो विजय सिंह। अबे विजय सिंह राई बधता तिल बधे, तिल बधता जौ बधे। हमे, हमे, हमे। अबे 5-6 साल रा हिया है। अरे राव साहब। ए अड़नु चेतन गिरी जी महाराज हा, चेतनपुरी जी। वाह। बे है जको कांई के शिक्षा देवता टाबरां ने। हाँ। अबे बांणे आश्रम रे मायने ओ राजकुमार है जको बठे पढ़णे जावे। जावे है। अबे बां गुरु महाराज रे कांई के एकाएक ही बेटी। हे। बीरो नाव राव जी रूपाली। बाई रूपाली। अबे रूपाली नाव क्यूं राख्यो, बा रूप री जड़ी। जणा नाम राख्यो। तो बाई है जको आपरे पिता रे हाथे बठे पढ़ाई करे। वाह, वाह। अबे राजकुमार जी टेम 16 साल रो यो नी। उम्र में। जिते है जको बी आश्रम रे मायने रियो। रियो है। अबे अड़नु आ बा जको रूपाली ही। अबे, अबे, अबे। बाई है जको 14-15 साल री हैगी। हैगी उम्र में। और भगवान रे दियो खावणी पीवणी तो कोई कमी ही कोनी। नहीं राव सा। अबे दोई 14-15 साल रा, 16 साल रा घणे हा। अबे। पण राव जी लागे कोई जाणे 25 बरा जोध जवान। अबे। अबे गुरु महाराज ने ठा पड़गी कि आपाणी जको बेटी है नी। हाँ। इणरो जको मन रो जको लगाव है। हाँ, हाँ। ए जको राजकुमार विजय सिंह बहुत ही ज्यादा है। ज्यादा। और आज देखो राजकुमार हाथे किती राजी रेवे, किती खुश रेवे। बिल्कुल रेवे। और आं दोयां रे आपस रे मायने किती बणे। हाँ, मो मुलाकात। क्योंकि बठे आश्रम में रेवता राव जी खाणो आणो बठे हाथे बणावणो पड़तो। हाँ, हाँ। कणे है जको गुरु माता बणाई देती, कणे बांने लकड़ियां जंगळ में चुगन लाणी पड़ती। बिल्कुल। जणा रोटी जीमता बी टेम आ लड़की है जको कांई के मनवार करती। हाँ। और राजकुमार वास्ते कणे कणे बढ़िया गरमू खुद आपरे हाथों फलका बणावती। बणावे। और कणे राजकुमार री पसंद री चटणियां बणावती। ए हे, चोखी। और घंटों हथायां करती, बातां करती। जणा बे गुरु महाराज मन में विचार करियो। वाह राव साहब। आपाणी जको पुत्री, अगर ईरो ब्याव राजकुमार रे हाथे कर दां, हाँ। तो ए जको मामलो बहुत ही ठीक रेवे। ठीक रहे। पण अबार है जको राजकुमार हूं बात करना, हाल वो नादान है। हमे, हमे। जर तक सही समय नी आवे, हाँ। जर तक कोई बात आपां ने करनी नी चाहिजे। नहीं चाहिए। अबे राव जी ने या करतां करतां 2-4 महीना, 6 महीना बीतिया। वाह। और राजकुमार बठूं विदा ली जणा देखन कयो गुरुदेव गुरु दक्षिणा मांगो। मांगो। देख कयो आप अबार जावो। हाँ। और जी टेम समय आई, म्हारे जरूरत पड़ी। अबे, अबे। बी टेम है जको मैं गुरु दक्षिणा जरूर लेऊं आपरे को। मांगां। भाई गुरु दक्षिणा दियां बिना तो गुरु जी शिक्षा ही क्या बतावे पूर्ण है कोनी। ना। कयो तो मना कुण करे? आपने। अबे अड़नु आपरे राजा शिवकरण ने ठा पड़ी है। अबे। ए राव जी ने खुद आपरे बेटा रो सत्कार करणे वास्ते। हमे, हमे, हमे। और राज्य री सीमा रे माय बारे गयो है। अबे। और बेटा ने लाडां कोडां ऊं बधाई। हमे, हमे। और नगारा रे ठमका रे हाथे। बराबर। अबे आपरे नगारा निशान बजाया, राजमाता ने ठा पड़ी है। पत्तो। अर माँ आपरे बेटा रो इंतजार करे। तू जको बेटो राव जी महीनो 2 महीनो आगो रह जावे। हाँ। बीरो ही माँ इतो बेसब्री ऊं इंतजार करे। बिल्कुल। ओ तो राजकुमार है जको 10 साल आगो रेगो। हाँ। तो मेल रे मायने तो पूरा में हलचल मचगी। मची है। और दासियां रो तो पाव है जको जमी माथे टिकिया कोनी। बिल्कुल। ए अड़नु ओ राजकुमार आयो है। अर माँ दौड़ परीन बेटा ने गळे लगायो है। भाई भाई, दौड़ परीन। अरे माँ देख कर कयो, देखो म्हारो बेटो कितो जवान हैगो है। अरे मोटियार। अब देखन बोलियो, बेटा बोल कांई कांई शिक्षा लेवी? लेवी है ओ। ओ देखन बोलियो, माँ शिक्षा तो एड़ी लेवी हूं। हमे, हमे। अर पिताजी रो नाव है जको अमर कर दियो, हाँ। अबे आपणे 2-4 दिन, 5 दिन हिया। हमे राव साहब। और देखन कयो, पिताजी। अरे। और अब है जको मैं विजय यात्रा रे माथे निकळूं। नीरा। और जिता किता भी राजा है, बांने जको आपणे आधीन करां। करांला। देखन कयो, बेटा राज तो घणो ही है। हाँ। अर बेटा, आपां ने कांई तो करनो राज हूं? बिल्कुल। कयो नहीं पिताजी, ओ क्षत्रिय धर्म होया करे। हाँ। और मैं आपरो पुत्र हूं। बिल्कुल हूं। और विजय यात्रा तो मैं जरूर करूं। करां। जणा पिताजी देखन कयो, बेटा हाल तो आयो है। हाँ जी। और कीं समय जको तू म्हारे हाथे व्यतीत कर। हाँ, बिताओ। और पछे जको जावणो ही है। अबे, अबे, अबे। ओ देखन बोलियो, तो ठीक है पिताजी। अबे। अबे राव जी ने कहूं कीं समय आपरो व्यतीत करियो है। बिल्कुल राव साहब। अबे महाराज तो सोचो कि वे थोड़ा दिनां भूल जाई। भूले। और राव जी आपरो काणो भूले। हठ पकड़ियो। अबे आपरी ले सेना। हाँ। अर आपरो विजय रथ यात्रा करी है। वाह, वाह। तो जका राजा ने जाओ तो विने कहो तो या तो अधीनता स्वीकार करो। करो। और या है जको म्हारूं युद्ध करो। युद्ध करो। जणा कई राजा महाराजा युद्ध करिया, जणा बांणी हालत खराब होगी। होगी। हजारों लाखों री तादाद में सेना मारी गई। हाँ। छोटा मोटा राज्य हा ने। हाँ। बे जको कांई के ईरी अधीनता अपणा आप स्वीकार कर लीवी। अबे 1 साल पूरी बीतगी है। बिल्कुल। अर एक साल हूँ विजय है न पाछो घरे आयो। वाह। अर देख न बोलियो, पिताजी, अबे आप राजा नी रिया हो। हाँ। अबे आप है जको सम्राट बणगा हो। बणगा हो। सम्राट रो मतलब हुया करे राजाओं रो ही राजा। हाँ, ऊपरे। जियां महाराज दशरथ जी महाराजा, रामचंद्र जी रे पिताजी। हवे। पाछे आपणे चक्रवर्ती सम्राट राजा वीर विक्रमादित्य हिया। बिल्कुल राव साहब। पाछे अशोक महान, बेने सम्राट री पदवी लागी। लागी। इयां राव जी, को घणा सम्राट होयोड़ा है। होयोड़ा है। अबे महाराज ई टेम बा जीत री खुशी मनाई। हवे। अर आणो मन में विचार करियो रे अबे साल तो रिया 2 या 3। हाँ, आता ही। 16 साल रा बी टेम आया, साल भर इयां लगाई दियो। हाँ, हाँ। 17, 17.5 साल तो हेगा न के 2.5 साल बचिया। आता ही है। अबे राजा तो बो आपरो सोच में लागोड़ो। हवे, हवे। अर आणो आपरे बे जको पढ़ाई करे नी गुरुदेव। हवे, हवे। बे जको बठे पधारिया जणा इने समाचार मिलिया। बिल्कुल। अबे समाचार मिलिया बी टेम देख र बोलिया, गुरुदेव ने विशेष अतिथि घरे में ठहराओ। ठहराओ। अर गुरुदेव री विशेष मान मनवार करो। भाई, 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 भाई। अर मैं जको अबार गुरुदेव रे चरणां रे मायने हाजिर होवां। हे जावां। सेवा रे मायने, आपां कहां नी भाई, हाजिर होवां। बिल्कुल। अबे राव जी ने कहूं, ओ आपरे विजय सिंह जको ओ राजकुमार। अरे। अबे ओ जायर अर गुरुदेव रा चरण स्पर्श करिया है। करिया है। अर देख न कियो, गुरुदेव, आप सही मौका रे माथे आया। पधारिया हो। अर मैं जको पूरो विश्व विजेता कर। हाँ। अर म्हारी सीमा रेखा बढ़ायर। हवे, हवे। अर अभी आया हां। वाह। अबे गुरुदेव आशीर्वाद दियो है। हाँ। अर देख न कियो, गुरुदेव, आप याद मने कर लेता। अरे। मैं आपरे चरणां रे मायने हाजिर है जावता। बिल्कुल मैं। जणा गुरुदेव देख न कियो, भई मैं खास प्रयोजन हूँ आयो हूँ। हाँ। और प्रयोजन वही है कि म्हारी जको पुत्री है, वाह। बा रूपाली रो जको ब्याव है, बो मैं आप हूँ करनी चाहूँ। बिल्कुल, बिल्कुल। भाई, बीरो हाथ है जो मैं आपरे हाथ में देनी चाहूँ। देवां। ओ देख न कियो, गुरुदेव। हाँ। और रूपाली मने घणी पसंद है। पण म्हारी भी एक मजबूरी है कि मैं ब्याव नी कर सकूं। कोनी। गुरुदेव देख न विचार करियो, बात कांई है? हाँ, बजे गए। और बोलो, रूपाली रे मायने कांई कमी है? कमी कांई? भाई, रूपवान है, सौंदर्यवान है, पढ़ी लिखी, ज्ञानवान, गुणवंती, शीलवान, संतोषवान। संपूर्ण है। और पाछी संस्कारी भी है। बिल्कुल। और आप तो बीरे सागे 10 साल रिया हो। भेळा रियोड़ा। आपने बा अच्छी तरीके हूँ जाणे, आप भी अच्छी तरीके हूँ जाणो। बिल्कुल। तो बोलो, कांई मामलो है? जणा देख न कियो, गुरुदेव, बात एड़ी है। हवे, हवे। मैं है जको अबे 2-2.5 साल हूँ बत्तो जीवतो रहूँ कोनी। गुरुदेव देख र कियो रे, आ मौत री ठा थाने कीकर पड़ी? पत्तो। थे थाणी खुद री मौत रे बारे में कियां भविष्यवाणी कर सको, कियां जाणो? बिल्कुल। आ शिक्षा तो म्हारे कने कोनी। हाँ। आ शिक्षा आपने कुण गुरु दीवी जको मौत रे बारे में बताओ? हाँ, कहो। राजकुमार देख न बोलियो कि मैं म्हारी मौत रे बारे में खुद जाणूं। जाणूं पहचाणूं। क्योंकि मैं है जको मनुष्य नहीं हूँ। वाह। इंद्रलोक रो देवता हूँ। भाई, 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 भाई। ए कियो, इंद्र भगवान रो देवता हूँ मैं। बिल्कुल। और मने है जो कांई के इंद्रदेव श्राप दे दियो। हाँ। बा थोड़ी छोटी कहानी थाने पूरी बताऊं राव जी। हवे, हवे, हवे। ने श्रोतां ने कांई ठा पड़ी। हाँ, के पत्तो पड़े? एक बार इंद्रदेव रो कांई के थोड़ो मूड खराब हो। हाँ। और तो कोनी मन में। वाह। अबे मन है जको अशांत हो, बी टाइम इंद्रदेव मने देख र बुलायो। भाई। अर कियो, जा, मेनका है, उर्वशी है, लक्षिता है। हवे, हवे। ए अप्सरा है जको बाने जा न कहजे के भई इंद्रदेव रो मन लागे कोनी। ना लागे। और ई समय जको आपने याद करी है। अरे। अर महफिल सजाणी है, गाणो बजाणो करनो है। करनो है। अबे मैं जको बी टाइम आं अप्सरावां ने जा न कियो। हवे, हवे। जणा मेनका है, उर्वशी है, लक्षिता है, बी टाइम भीर हेगी। हुई है। क्योंकि इंद्र भगवान रे आधीन ही। वाह। और इंद्र भगवान री नृत्यांगणा है, जणा आवे क्यों कोनी? वाह। अबे आई बी टाइम आ मेनका अर उर्वशी एड़ो नृत्य करियो। भाई, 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 भाई। अबे हिरिक हिरिक पाछी पड़ पड़ आडी बाई बाई लातां कमर कमर हिला हिला। बिल्कुल राव साहब। अर इस तरह जको कुदाई कुदाई नाच करियो। नाचे। अबे बीणो जको बो नाच देख। हे देखियो। अर म्हारो जको मन है नी। हाँ। बो है जको विचलित है। हुगो बठे। के देखो इंद्रदेव रे कित्ती मौज है। हाँ। इंद्राणी राणी आणे इत्ती फूटरी। नाचे। और बीरे बावजूद भी आणे अप्सरावां ने बुलावे ने मन करे बी टाइम नचावे। ए, जणाई। अबे चाहे कुछ भी हो। हवे। आं अप्सरा रे हाथे, कोई रे हाथे संभोग करां, भोग विलास करां, सहवास करां। हवे, हवे। जणा कीं न कीं आनंद आवे। भाई, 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 भाई। जी टाइम काम वासना जागे, बी टाइम आदमी री बुद्धि मति दोई मारी जावे। हाँ, मलिन हो जा। चाहे भली देव हो, दानव हो, यक्ष हो, संत हो, महात्मा हो, गुरु हो। बिल्कुल। बाणो भी मन बी टाइम कंट्रोल नी रियो। भाई, भाई, भाई। अबे जी टाइम नृत्यांगणा नृत्य समाप्त करियो। हवे। जठे तक है जको म्हारी वा काम वासना जागृत हेती हेती एक बहुत बड़ो दिल रे मायने विस्फोट हेगो। अबे ई टाइम देखो समय चक्कर एड़ो होया करे कि इंद्रदेव बाणी भोळावणा मने दीवी। हाँ। के भाई आने है जो आणा आप आप रे घरे छोड़िया, महल में पाछी। पाछी छोड़ो। अब तीनूं ही बी टाइम तो मैं हाथ घालियो कोनी। हवे। लास्ट रे मायने जी टाइम मेनका ने मेनका रे महल में लेगो नी। हाँ। बी टाइम मैं बीरो हाथ पकड़ न और पिलंग रे माथे लेगो। लेगो। अर बीरे हाथे जोर जबरदस्ती बलात्कार करियो। अबे, अबे। और जी टाइम इंद्र भगवान ने पतो चालियो। पतो पड़गो। अर मेनकी रोवती रोवती गी, मेनका। हाँ। जणा इंद्रदेव है जको आपरी सेना भेजी। हाँ। और मने है जको हाथां पगां ऊं बांधियो। बांध दियो। मैं घणी माफियां मांगी, हाथा जोड़ी करी। करी घणी घणी। पण एड़ा अपराध री सजा तो कोई माफ वे कोनी। वे कोनी। जणा इंद्रदेव रा जान पग पकड़िया, जणा इंद्रदेव ने गुस्सो तो आयोड़ो। आयोड़ो। कियो, रे जा तू मृत्यु लोक रे मायने, तने भुगतणो पड़ी। पड़सी। 20 साल रो मृत्यु लोक भुगतणो पड़ी। वाह, वाह, वाह। अब मैं सोच्यो मृत्यु लोक री सजा तो मिल गई, अबे जावां पण रेवां कठे? की जगह रेवां? अर कीकर जको दिन बितावां? बिल्कुल। कठे सरग लोक रो सुख, कठे नरक लोक रो दुख। ए हे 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 हे। मृत्यु लोक रे मायने तो कोरो दुख ही दुख है। ए, बठे सुखी कोनी। बठे कीं सुख है कोई। नहीं। जणा मैं इंद्र भगवान ने हाथा जोड़ी करी, जणा कियो महर्षि रा जार पग पकड़ ले, ऋषि रा। अबे। मैं जार महर्षि ऋषि रा पग पकड़िया। पकड़िया हो। जणा महर्षि कियो, भाई के जको राजा शिवकरण है शिव नगरी रो। वाह, वाह। बीरे है जको मैं तने पुत्र रे रूप में जन्म दे देऊँ। अबे, अबे। इयां तू अठे रहे तो थारो कोई राज वे नी, कोई जागीरी वे कोनी। कुछ नी वे। अर राजा रे घरे जलम लेई जणा थारा 20 साल होरा निकल। होरा निसरी। जणा मैं है जको महर्षि रा पग पकड़न आ बात है जको मैं मंजूर कर ली। कर ली। तो गुरुदेव, ई कारण ही म्हारो जन्म है नी। अठे हुयो। वो अठे महाराज रे अठे हुयो है। अबे। मैं तो है जको मनुष्य कोनी, मैं शापित देव हूँ। वाह, वाह। मने सराप लागोड़ो है इंद्रदेव रो 20 साल रो। ए, बठा रो। अर मने विश्वास है कि 20 साल में इंद्र ने भी पिछतावो हेई। हाँ। इंद्रदेव खुद मने अठे लेवण ने आई। आवेला। यमराज जी रा दूत नी आवेला। भाई, भाई। अर बे अठे मने कोई हालत में छोड़े कोनी। नहीं। मैं अगर रेवणी चाहूँ तो भी मने राखे कोनी। कोनी। तो मैं ही मजबूर हूँ। बिल्कुल। और 2 साल में बाद में विधवा हेई। हाँ। 2 साल रो सुहाग देखर बाद में विधवा हेन आखी जिंदगी लार रोई। बिल्कुल। ई कारण ऊं है जको मैं माफी चाहूँ। आप। मैं म्हारे 2 साल रे सुख रे चक्कर में कोई भी लड़की री जिंदगी बर्बाद नी करणी। नहीं करां। अबे गुरुदेव राव जी ने कऊँ बठूं आपरी मान मनवार ले। अबे, अबे। ओ वो जवाब लेर। वाह। और बी टाइम है जको पाछा आया है। वाह। बेटी देखन बोली, कांई हुयो पिताजी? अबे, अबे। आप आज करण गया, कांई बात है? हाँ। देखन कियो, बेटा, कांई बात केऊँ तने? अबे। और राजकुमार है जको मना कर दी। हाँ। तो बाने कोई राज रो घमंड हेग्यो, कोई राजवी हेग्या, बात कांई? बिल्कुल। भाई, म्हारे है जको कांई कमी आपां में? हाँ। जको आपणो रिश्तो बे ठुकरायो। ठुकरायो। जणा अबे आपरी बेटी ने बा पूरी बात मांडर बताई। बताई। के राजकुमार विजय सिंह देव नी है, देवता है। देवता है। आंणी जको उमर है, हाँ, बा 2 साल कम है। अबे, अबे। आ देखर बोली के 2 साल ही म्हारे तो चालई। हाँ। भाई देव है जणा बां ऊं ब्याव करूँ, मैं तो बाने तन मन ऊं बाने पति मान लियो। बिल्कुल। और स्त्री लड़की आपरी जीवन रे मायने पति एक बार ही चुणे। चुणे। जको मैं तो है जको बाने पति मान लिया तो अब मैं दूसरा ऊं ब्याव कियां करूँ? नहीं करां। अर जे दूसरा ऊं ब्याव करूँ वो 6 महीनां ऊं ही मर जावे तो कांई ठा पड़ी, 2 महीनां ऊं ही मर जावे। हाँ, कांई पतो पड़े। अगर म्हारे लिखियोड़ो वेई तो इरे कांटो ही मैं भागणदूं कोनी। ना। और मैं अगर तन मन ऊं, हाँ। एक ही पति रो वरण करियो, अरे। तो इंद्रदेव री औकात कोनी के म्हारा पति ने छीन ले जा सके। ले जा सके। नी यमराज जी री औकात है के बे जको म्हारा पति ने छीनी। वाह, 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 वाह। आ भी राव जी वेद शास्त्र री जाणकार ही। कम कोनी भाई। भगवान री भगत ही। भाई, भाई, राम जी री। तो गुरु महाराज आन राजा विजय सिंह ने कियो, राजकुमार ने। बिल्कुल। अर महाराज शिवकरण ऊं बात करी है। वाह, वाह, राव साहब। जणा अबे माँ बाप है जको बा गुरु महाराज ने आ ही बात बताई। बिल्कुल, बिल्कुल। के भाई मैं म्हारे बेटा रे चक्कर में कोई भी लड़की री जिंदगी बर्बाद नी करणी चाहूँ। नहीं करां। जणा देखर कियो, सा मैं जको म्हाने ई बात री ठा है। पतो है। और म्हारी बेटी ने भी पतो है। अबे, अबे। और बा भी जिद कर लियो कि ब्याव करूँ तो राजकुमार विजय सिंह ऊं करूँ। करां। नितर है जको ताउम्र मैं कुंवारी रेऊँ। कुंवारी रेवां। तो वैसे बीरी जिंदगी इयां ही बर्बाद है। तो राजा मन में विचार करियो, भाई तो ठीक ही है। अबे, अबे। और 2 साल में आपां ने कोई पोतो दे जावे। अबे। तो ई कुल ने एक वारिस मिल जाई। मिले। और आपणो वंश है जको आगे भी बढ़ जाई। बढ़े। अर बा भी आपरे पुत्र रे सारे जिंदगी पार कर ले। वाह। और भगवान ने हो सके आ ही मंजूर वे। अबे, अबे। अबे राव जी आंणो आपरो ब्याव कराई दियो है। भाई राव साहब। अर बढ़िया राजा और राणी राजी हुया है। हुया है। के भाई आपां ने इतनी सुशील बहू मिली। मिल गई। अबे राव जी ने कऊँ राजी तो हुया। वाह, वाह। और अठीने है जको आ पति री इतनी सेवा करे। करे। अबे एक दिन देखन बोली, पतिदेव। अबे, अबे। बठे आप मेनका रो नृत्य देख प्रसन्न हुया। वाह, वाह। और बां माथे जको आपरो कामदेव जागृत हुयो। हुग्यो। और बी मेनका रो आप हाथ पकड़ियो, बलात्कार करियो। बिल्कुल। तो मैं है जको एक बढ़िया आपने नृत्य करूँ। हाँ। म्हारो नृत्य आपने केड़ो लागे? लागे। आ राव जी जको महात्मा जी री, ऋषि री कन्या है नी। हाँ। आ राव जी नृत्य गाणा रे मायने भी संपूर्ण ही। निपुण। आपणे धरती रा लोग भी कम कोनी, देवतां ने भी कई काम में मात दे दे। ए, लार राखे। पण बीरे वास्ते मेहनत करणी पड़े। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। अबे आ राव जी ने कऊँ रूपाली एड़ो नाच नृत्य करियो। अबे। जको है जको राजकुमार खुद है जको बैठो हो, खड़ो हे, वाह, वाह। और तीन ताली बजाई, वाह ए रूपाली, वाह ए रूपाली। अबे, अबे। आ देखन बोली, म्हारो नृत्य केड़ोक लागो? अम्मा। ओ देखन कह्यो, थू तो मेनका हूँ सात गुण आगे निकळ गई। आगे गई है। एर कह्यो, उर्वशी मेनका होई फेल है क्या? ना रहेगी। तो बोलो, नृत्य तो म्हारो आप श्रेष्ठ बताई दियो। अबे। तो बांणे मुकाबले म्हारो रूप कीकर है? हाँ, रूप ही देखो। आ देखर बोलियो, रूप तो थारो कहणो ही कांई है। हाँ, पूछो ही मती। थारे तो एक-एक अंग रे मांयने कामुकता भरी है। बा, बा। कांई थारो रंग है, कांई थारो रूप है, कांई थारो जोबन है। बिल्कुल। थारे आगे तो मेनका पाणी भरे। भरे है। आ देखन बोली, जणा म्हारो हाथ पकड़ो। हमें। अबे वो हाथ पकड़ियो है। अबे। नी खींचो भी हूँ, पैला जान पलंग रे माथे आप री बैठ गई। बैठी है। एर बीरो हाथ पकड़न आपरे पलंग रे माथे बिठायो। अबे। और देखन बोली के बुठे मेनका रो आप हाथ पकड़ियो। अबे। और पलंग माथे लेग्या जणा 20 साल री सजा मिली। मिली। अठे आपने नी कोई सजा है, नी कोई दंड है। हाँ, नी डर। और नी कोई जबरदस्ती हाथ पकड़ण री जरूरत है। अब मैं जको आपरी पत्नी हूँ, हाँ। मैं तो आपरे जचे बी टाइम हाथ पकड़ो, बोली। ए, मना कोनी। हाथ कांई हो, तन मन धन सब आपरो, चाहे सीस काट लो म्हारो। म्हारो। अब ई टाइम वो भी चौकन्नो हुयो। हाँ। एर देखन कह्यो, तो बोलो सरग बढ़िया है, ओ अठे बढ़िया है? हाँ, मृत्यु लोक। भाई, सरग रे मांयने हाथ पकड़नी मौत, भले सजा मिले 20 साल री। हाँ, अबे, अबे, अबे। और अठे हाथ पकड़ो जणा आपने सुख मिले और मैं जको आपरी इतनी सेवा करूं। ए, हद से बाहर। आपरे वास्ते मैं रोज नाचणे वास्ते तैयार हूँ। भले, भले। और आप म्हारो कोई टेम भले हाथ पकड़ो, दिन रा पकड़ो, रात रा पकड़ो। कणाई। सुबह पकड़ो, शाम पकड़ो, दोपहर पकड़ो। तैयार है। जचे जी टेम ही पकड़ो, मैं मना करूं कोई। नहीं। आपने, बोली, छूट है। बिल्कुल राव साहब। ऐ क्यों, बोली, छूट है? मैं तो आपरी हो चुकी। अबे, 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 अबे। क्योंकि मैं आपरी पत्नी हूँ। पत्नी हूँ। अबे राव जी, ऐसा बातां क्यूं कहवे? भाई, भाई। बीने सरग और मृत्यु लोक रे सुख रो बावे ने चीज बतावे। हाँ। अब देखन बोली, पतिदेव। अबे, अबे, अबे। अबे आपने मेनका हूँ ई खूबसूरत पत्नी मिल गई। अबे। बीरे माथे अधिकार नी हो, न अठे आपरो पूर्ण अधिकार है। अधिकार है अठे। और पछे जको बुठे आप इंद्र आधीन। हाँ, हाँ। बुठा रो राजा इंद्र भगवान है। बिल्कुल। बीरी हुकूमत चाले, बीरी राज चाले। चाल तो। बीरी आप गुलामी करो, बीरी नौकरी करो। हाँ। बो चावे तो आपने सजा दे सके। कह्या में चालो। और बुठे बीरो हुक्म आपने बजाणो पड़े। बिल्कुल। अठे आपरो हुक्म चाली। हुक्म है जको दुनिया बजावे। हाँ। बुठे बो राजा है, न अठे आप खुद राजा हो। राजा हो। बोलो, आपरे अठे कांई चीज री कमी है? बा, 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 बा। अबे राव जी, वो भी सोचणे वास्ते मजबूर है। मजबूर हुग्यो। कीं समझ में आई राव जी? बिल्कुल। भाई, ईने कह्यो कि भाई, सरू बढ़े थारे अठे सुख है, सरग हूँ ई बढ़िया। बढ़िया ताजो। अठे आप खुद मर्जी रा मालिक हो। हाँ, हाँ। अन आपरी खुद री पर्सनल राणी है। राणी। और बुठे आप आधीन हो। बिल्कुल। अठे आपरी आज्ञा चाली, बुठे बांणी आज्ञा माननी पड़े। माननी पड़सी। अब वी टाइम इंद्र भगवान आया। अबे, अबे। और ओ है जको देखन बोलियो, हे इंद्रदेव। हाँ। और मैं जको कई साल अठे रहणी चाहूँ। चावां हां। अठे म्हारी पत्नी है, माँ है, बाप है। सब। और बुठे आप राजा हो, आपरो हुक्म मानणो पड़े, अठे मैं राजा हूँ। भाई, भाई, भाई। अबे राव जी, देखो इंद्रदेव खुद लेवण ने आयो न बंदो मना करे। करे। वो भी सरग हूँ आया न सरग में ले जावे। बा, बा। इंद्रदेव ने रीस तो आवे ई है। आवे। इंद्रदेव जी देखन बोलियो, जा जिंदगी भर नरक में पड़ियो रह जा। पड़ियो रहे वो। है कि मनुष्य लोक में तू जिंदगी भर रही। बा, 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 बा। ओ देखन कह्यो, आपरो श्राप मने मंजूर है। मंजूर है आपरो अठे। अबे देखन बोलियो, इंद्रदेव तो पाछा गया परा श्राप देर। हाँ। ओ देखन कह्यो, श्राप नहीं, ओ तो म्हारे वास्ते वरदान है। वरदान साबित। क्योंकि आ इतनी माँ म्हारूं इतो प्रेम करे। बिल्कुल। ए पिताजी म्हारूं इतो प्रेम करे, आ म्हारी स्त्री प्रेम इतो करे। अबे, अबे। बुठे तो मने कोई प्रेम ही को करे नी। करता ही कोनी। और आ इतनी प्रजा म्हाने इतो चावे। चावे है। सरग लोक में जान करे कांई, कोई माथो तो फोड़णो कोनी। बिल्कुल। कोई भचीड़ तो खाणा कोनी। अबे, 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 अबे। तो राव जी, म्हारो कैवणो मतलब ओ है कि आपां अगर ई पृथ्वी लोक माथे बैठा हां। हाँ। और भगवान आपां ने दो टेम री समय माथे रोटी आळो जुगाड़ कर दियो। अबे। शाम रा आपां ने चोखी नींद आवे। भाई। और सुबह आपणो पेट बराबर साफ व्हे जावे। बा। और बढ़िया रिश्तेदार, माँ-बाप, पत्नी सुशील व्हे। अबे, अबे। आज्ञाकारी पुत्र व्हे। अबे। तो राव जी, मैं तो कहूँ कि ईयूं बत्तो सुख कठेई सरग में कोनी। मिले कोनी। भलेई रहणे वास्ते भलेई झोंपड़ी क्यूं नी? हाँ, क्यूं नी हो? चोखी नींद आणी चाहीजे, चोखो पेट साफ होणो चाहीजे। बिल्कुल। और दो टेम भगवान खाणा री व्यवस्था कर दे। अबे, अबे। और माथे कर्जो लेणो नी व्हे। अबे। तो आपणे और कीं चाहीजे कोई। नहीं। तो राव जी, आ कहाणी अठे ई संपन्न हुई है। बिल्कुल। तो श्रोता, आ कहाणी आपने केड़ी लागी सा, लाइक, शेयर और कमेंट कर और जरूर बताजो सा। धन्यवाद। और आपणे ई चैनल ने ज्यादा हूँ ज्यादा सब्सक्राइबर जरूर कर लेजो सा।